السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کرینے شروع۔ پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ جتنے وی ساݙے یار دوست احباب ساݙے نویں نویں چینل تے آئے ہوئے، ساݙا یوٹیوب چینل کریسن سبسکرائب۔ پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے، نیو لوکیشن، نیو جگہ توں نیو ولاگ کیتے اسٹارٹ۔ بھرا تیݙے سپیشل پرسن نے، ایکوں جلدی جلدی مارو سبسکرائب۔ سبسکرائب کرو تے چلدے پئے سے اپݨے کھوکھے تے، چل کے کرینے روزی روٹی۔ اچھا ویور، وجہ پتہ کیا ہے، سلو میں کیوں ٻولیندا کھڑا؟ سلو ٻولݨ دا ریزن اے ہے، میں ڳلی دے وچ کھڑا، محلے دے وچ کھڑا۔ کیونکہ نویں لوکیشن توں نواں ولاگ اسٹارٹ کیتے، میں کہ او نہ ہووے کہ میں کراں ہیلو، السلام علیکم، ویور، ایݙوں محلے والے نکل آون، مارن میݙے تیرے کھلے۔ ایں ڳالھوں چپ کر کے، سلو کر کے ولاگ اسٹارٹ کیتی کھڑے۔ محلے دے وچ کھڑ کے ولاگ اسٹارٹ کرݨا بڑا کنفیوژن ہوندے ویور، بٹ کوئی ڳالھ نہیں، آواز سلو ہے ساݙی، آواز سلو توں ناراض نہیں تھیوݨا۔ باقی ݙیسو محبتاں، پیارا جیہا کمنٹ کریسو، لائک سبسکرائب کریسو، بھرا سپیشل پرسن کوں سپورٹ کریسو، ایندی ویڈیو واچ کریسو۔ محلے دے وچ کوئی کہیں نہیں ݙیہدے پئے وے ناں، اپݨا گھر کوں کر کے اللہ حافظ ویندے پئے، چل کے کھوکھے تے روزی روٹی کرینے۔ تے ٻاہر چل کے تہاکوں اپݨا پیارا جیہا ویدر ݙکھینے۔ اکثر میݙے ویور آہدے ہوسن، ہر جگہ ہوندی ہک ہی لوکیشن، ہک ہی لوکیشن، ہک ہی لوکیشن ݙکھا ݙکھا کے ساکوں تنگ کیتی کھڑے۔ اڄ ولا ویور اساں ہیں ڳالھوں نیو لوکیشن توں اپݨا ولاگ اسٹارٹ کیتے۔ خوبصورت جیہا بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑیسو، تہاکوں آوݨ والی ہر نوٹیفیکیشن ساݙی ملسی راہندی۔ خوبصورت جیہا محلہ ساݙا لو یو تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ ݙیسو محبتاں اور کمنٹ کریسو دھڑ دھڑا دھڑ۔ بابا، کیا حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، سب خیریت ہے؟ امن سکون ہے نا؟ بابے ہوری ریڑھی گھن کے سویرے سویرے روزی روٹی کر کے ویندے پئن اپݨے گھر، یعنی کہ کم جتھے جنہاں دا ریتا لوڈ کیتی ویندن۔ تے باقی آپاں وی ویندے پئے سے اپݨے کھوکھے تے۔ اتوں خوبصورت جیہا ویو آندا پئے ریڑھی دا، تے میں آکھیا ریڑھی دا ویو گھن کے تہاکوں ݙکھاؤں، پیارا جیہا ماحول دار اے۔ او ویندا پئے بابا۔ کمال محبتاں سنگت، کمال محبتاں۔ سرائیکی دا ماحول ہووے تے چس نہ آوے تے میں آہداں تھی نہیں سڳدا۔ باقی سرائیکی لو یو تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ تن چار ݙیسو، میں آہداں کہ اڄ دا خوبصورت صبح نیو ولاگ صبح بخیر دا چس آ ونڄے۔ کیوں ویور، ساݙا سرائیکی کلچر دا ٹریکٹر روٹاویٹر پھریندا ودے، رقبہ بݨیندا ودے، خوبصورت جئے ثقافت تے سرائیکی ماحول تے سرائیکی ولاگ تے سرائیکی آواز، تہاکوں چس تاں آندی پئی ہوسی ساݙے سرائیکی ولاگ دی۔ اے ماشاءاللہ ریلوے دے نال کر کے نا ٹریکٹر اپݨی زمین بݨیندا ودے، خوبصورت جئے بگلے، پیارے پیارے بدکاں، چٹیاں چٹیاں، بگلے ایکوں اساں آہدے سرائیکی اچ۔ اردو دا پتہ نہیں کو کیا آہدن، بٹ خوبصورت جیہا نظارہ ہے تے بڑا پیارا پیارا ہے۔ میں کہ اپݨی سنگت کوں ݙکھاواں سارا سرائیکی ماحول کیا ہوندے۔ ویور، سرائیکی ماحول لو یو تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، سکپ کر ویسو تاں تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی۔ راہو نال، محبتاں ݙیو۔ ویور، شام پئی کھڑی ہے تے ٹرین گاڑی ویندی پئی، مال گاڑی کوئلہ لوڈ کر کے۔ تے میں آکھیا تھوڑی جئی محبت اپݨے ویوراں کوں ݙکھا چھوڑوں مال گاڑی دی وی۔ لاسٹ پچھلی آخری بوگی بچ ڳئی ہے۔ اے کافی ݙینھ توں تہاکوں ٹرین دا نظارہ کینا ݙکھایا ہے، تے میں آکھیا اڄ اپݨی سنگت کوں ݙکھا چھوڑوں ٹرین دا نظارہ۔ میں آہدا سنگت کیا بات ہے، چس آ ڳئی ہے۔ ایݙو ساݙا ملنگاں دا چوک تے ایݙو بقلم اساں آپ خود سلیم کھوکھے والے تے ولا ساݙے پیارے پیارے نظارے۔ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، سکپ نہیں کرݨی ویور، بالکل بھرا کوں۔ ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا آ ڳئے خوبصورتی جئی تے خوبصورت جئے ولاگ دے نال نال پیارے سرائیکی نظارے تے ساݙے خوبصورت جئے۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا سرائیکی کلچر تے سرائیکی ثقافتاں پیاریاں پیاریاں پسند آندیاں ہوسن۔ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ساݙے سورج غروب تھیندا پئے۔ تے ولا سورج غروب تھیندا پئے تے ساݙے ولاگ دا وی اینڈ تھی ویندا۔ جدوں سورج غروب تھیندا تے اساں وی اور کوشش کرینے اپݨے خوبصورت جئے ولاگ دا اینڈ کرݨ دا۔ باقی زندگی بخیر، راہسو نال نال تے ولا خوشیاں دے نال نال ول آسوں واپسی تے پیارے جئے ولاگ دی طرف ولا ملسوں۔ اے خوبصورت دے زندگی دے خوبصورت جئے سرائیکی آواز، کوئی غلطی کوتاہی گھنسوں معذرت۔ معذرت دے نال نال ساݙی ویڈیو واچ کیتی کرو، تاں دل توں تہاݙا شکر گزار ہیں۔ لائک، سبسکرائب، فالو کر چھوڑا کرو بھرا سلیم کھوکھے والے نوں، سپیشل پرسن تے پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے خوبصورت اور لیول دا۔ ݙیسو ولاگ نال اجازتاں، ول ملسوں اساں خوبصورت جئے ولاگ نال۔ ول زندگی بخیر کل، اللہ حافظ، بائے۔